Ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya, da tahonogö dödöda ba wamondrondrongo taroma li Lowalangi. Hosiana, So'aya, si to'ele ba Ziona, no fondrege zalaŵa, Ono Lowalangi Ama, ba unda rido göi sangorifi fefu so. Mangandrö ita. Taroma limö da'ö zi no amaedola wandru ba haga föna gahema Yehowa, botokhi khöma ba wa'abölö Gehehamö andrö ni'amoni'ö, yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö Zo'aya, da tabaso moroi ba zura 1 Tesalonika faza 5 ayati 16 irugi zi 24, imane: Böi mamalömalö wa'omuso dödömi, böi aetu-aetu wangandrömi. Fefu hadia ia ba mi'andrö saohagölö, da'ö sa zomasi Lowalangi ba khö Keriso Yesu ba khömi. Böi mibunu Geheha andrö. Böi mi'ositengagö wama'ele'ö andrö. Mitandra fefu hadia ia ba si sökhi ba mihalö khömi. Si lö sökhi, fefu hadia ia ngawalö, ba böi mibabaya. Ba ya'ia Lowalangi wa'ohahau dödö andrö, ba ya mufaolugö wangehao ya'ami, ena'ö terorogö Gehehami awö nosomi awö mbotomi, fa lö hadia ia, fa lö sinegu, irugi wa'aso Zo'aya ya'ita andrö, Yesu Keriso. Lö faröi zogaoni ya'ami andrö, ya'ia göi zamalua dania. Ndrege da'ö daroma li wa wa'ita fefu. Maranata. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, taroma li andre mene-mene Waulo. Heŵa'ae na no adogo-dogo ia, tobali mo'ösi ba mofa'abölö, ba wangehao tödö, ba wangehao fa'auri niha samati. So önö faosatö ma önö ngamohi sebua zabölö ihöndrögö Faulo ba gangerunua andre. Si föföna ia da'ö, böi ya mamalö wa'omuso dödömi, nisura ba ayati si 16. Moguna aboto ba dödöda ama ina, wa so dua ngawalö nifotöi fa'omuso dödö andre. Si föföna, fa'omuso dödö dali wa'a'ulidanö. Duma-dumania da'e ma takhamö gohitö dödöda. Ma möna ita fagawe, ma tedou fakada, ma tumbu ndraono ba nomo, ma tedou khöda mböli gitö, ma laku khöda hunö wino, mo'ono mbawi, mangadulo manu, ba tanö bö'önia si fakhai ba ni'ila hörö, ma ba ni'oguna'ö mboto andre. Si dua, fa'omuso dödö ba wamati. Fa'omuso dödö da'e, ya'ia da'ö fa'omuso dödö me no mufowua wamati ba wolo'ö somasi Lowalangi. Duma-dumania tatolo zi numana, tafalua wa'omasi ba nawö, tataha dödöda lö talau mbalöda na so zamalua khöda safökhö. Ba tanö bö'önia si fakhai ba wolo'ö taroma li Lowalangi. Baga na mufahela wombaso moroi ba zura Mataio faza 5, ayati 3 irugi zi 12 nifotöi howuhowu ba hili. Ena'ö aboto ba dödöda hezo manö fakhai, ma hezo manö te'u'u nifotöi fa'omuso dödö dali wamati andre. Na ira ama ina ba talifusö, ni'o'onia ya'ita ba gamaudu daroma li nibasoda andre, ya'ia da'ö ba wangokhögö fa'omuso dödö safuria da'e no mege, fa'omuso dödö dali wamati. Da'e howuhowu Lowalangi sebua, tola tamane arakhagö falaŵalaŵa ira wa'omuso dödöda me no Ihöli ita Yesu ba döla röfa. I'o'ou ita ba daroma li andre ena'ö böi zi lö ta'okhögö wa'omuso dödö dali wamati andre. Na si manö, böi atage ba wamowua famati. Böi atage ba wamalua somasi Lowalangi, me da'ö danedane ba wanöndra fa'omuso dödö andre. Si dua, ya'ia nisura ba ayati si 17, böi aetu-aetu wangandrömi. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, fangandrö no tandra wa'afakhaida da'ö khö Lowalangi. Ba wangandrö tadunö-dunö khönia fefu he fa'omuso dödö ba he göi fa'abu dödö. Ba moguna mutöngöni, na mangandrö ita böi zi lö mamati ita wa tatema ni'andröda andrö. Heŵa'ae na fefu ni'andröda andrö lö ahori ibe'e khöda Lowalangi, me ya'ia zabölö mangila hadia ia zi zabölö sökhi ba wa'aurida andre. Iŵa'ö ba da'e, böi aetu-aetu wangandrö. Tenga da'ö geluahania i'otarai zi hulö wongi irugi manö tanö owi, da'ö manö halöŵöda fangandrö. Lualuania lö ta'ila mohalöŵö ida'ö ba lö ta'ila manga mangawuli. Hadia geluahania ba da'e, ya'ia da'ö böi zi lö inötöda ba wangandrö. He ba zi hayai ya'ita, he ba zi fao fongambatöda, ba he ba gorahua niha sato. Akha boto ba dödöda ama ina, fangandrö andrö da'ö wangabölö niha, ba wanögö fefu ngawangawalö sagafökhö salua ba lala wa'auri ba wekoli ba gulidanö andre. Andrö asese laŵa'ö, fangandrö andrö hanu-hanu niha samati. Na si manö na tebato wangandrö, berarti tebato wohanu-hanu. Lö fa'abölö fa'atekiko lualua. Tebai tataögö, tebai tataha fefu ngawangawalö hadia zafökhö, na tenga fa'abölö wangandrö khö Lowalangi. Ya. Si tölu, nisura ba ayati si 18, fefu hadia ia ba mi'andrö saohagölö. Ira talifusö, sabölö oyania niha, na alua khönia wa'afökhö ma fa'abu dödö, ba mangarö-ngarö manö ba mokökökökö, fatahi-tahi, ba mofönu-fönu. Oya ni'ilagu da'ö, na so sa'ae wa'abu dödö ma folohi si ma'ifu, ma foambö­ta, ba no ifangerau manö mbawa. Ya, lö sa'ae fa'iki, no ifakuru manö yaŵa röngö-röngö. Ba tebai nigadu, ya. Mofönu ia. Tebai nituko ia. Aukhu ia ifakaraisi ndra'ugö. Na da'ö na laŵa'ö teduo dödö. Tobali ifangelama i ba daroma li andre, ya niha samati tebai zi manö. Gofu hadia ia zalua ba wa'auri andre, he fa'omuso dödö da'ö. Ba he göi fa'abu dödö, ba ta'andrö saohagölö khö Lowalangi. Hana? Faoma moguna ama ina. Ya, hadia gunania nifotöi fa'abu dödö andre ba wa'auri niha samati? Da tabaso ia ba zura Yakobo, faza 1 ayati 2 irugi zi 4, imane ba da'e. Mibe'e fa'omuso dödö manö ya'ami ira talifusögu, na oya itörö ami fanandraigö hadia ia ngawalö. Me no aboto ba dödömi, na no mutandraigö wamatimi ba fanaha tödö lualua. Ba fa'amo'ahonoa dania wanaha tödö andrö, ena'ö mo'ahonoa ami si lö sala, ba böi ambö hadia ia. Da'ö gunania ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Andrö wa i'o'ou taroma li andre, ya niha samati, ena'ö lö ambö khönia wangandrö saohagölö, gofu hadia ia zalua ba wa'auri andre, he si sökhi, he si lö sökhi, he fa'omuso dödö, ba he fangabu dödö. Ba ibe'e wangandrögö ba daroma li andre, da'ö zomasi Lowalangi ba wa'auri niha samati. Si öfa, nisura ba ayati si 19, böi mibunu geheha andrö. Eluahania böi talaŵa, böi ta'ositengagö, böi tatandrawaisi. Hadia mbörö? Eheha ni'amoni'ö no Lowalangi samösa da'ö. Eheha da'ö zi hedehede ba dödö niha, ba wango'ou, ba wolo'ö somasi Lowalangi, ba wame'e fondrara dödö. Eheha ifangelama göi ita, itegu ba wolau si lö atulö. Andrö asese laŵa'ö Eheha Lowalangi amaedola galitö, ikhozi zi ra'iö ba wa'aurida. Ya, ba tenga ha da'ö, ifanizi-nizi niha, ifeta'u niha ba wamalua horö si fa'emali bakha ba dödö. Ya. Andrö dania, heŵa'ae na tumbu ba dödö niha andrö ba wolau horö, ba wolau si lö atulö, ba me so khönia Geheha, itenaŵa da'ö, irege lö alua aekhu ba wa'atekiko. Tobali tola tagabaraini ira talifusö, ya, hewisa na lö Eheha Lowalangi ba wa'auri niha. Ya. Salua ira talifusö, ya'ia da'ö maoso fefu ngawa-ngawalö wangisö si lö sökhi bakha ba dödö. Ya. Maoso fefu ngawalö gamuata si ra'iö, gamuata soya ngawalö si lö hadöi atulö, si lö faudu ba zomasi Lowalangi. Na mitöngöni dania tandra sabölö to'ele ba niha si manö, ya, tebai ahono, lö fa'ahono dödö. Ba si faguagua manö. Ya. Sabölö ebuania abölö adöni dödöra ba wama'ora-ora fehede, na so zo'amböta nawöra, moroi ba wamadunö-dunö si sökhi. Da'ö dania gabara ma gamuata sabölö moledo, sabölö oroma ba wa'auri niha si lö Eheha ni'amoni'ö. Ya, adöni sibai dödögu ba gangerönua nifogabara si no irai ubaso bakha ba Facebook, ya'ia da'ö hörö ngalö-ngalö faoma hörö wani. Ya, sindruhunia hörö ngalö-ngalö andre, mandri böhö, mandri sigi bua andrö, faoma hörö wani, ya, arakhagö fagölö, ya, he tatuko ba lö mamöi. Ba mifaigi gamaehutara. Hörö ngalö-ngalö ba wangalungalui sagaböu ma oboula. Andrö na ta'ila goboula ba da'ö no olu'u-lu'u ngalö-ngalö soya. Tobali faehu i hörö wani andre. Hörö wani andre ba wangalungalui samuhua. Andrö dania na ta'ila wani abölö oya tesöndra ira ba wowo bunga ba nahia sagamuhua ma tanö bö'önia. Na si mane da'ö niha si lö Eheha, ba da'ö agalio maoso börö dalingara, ba da'ö agalio so wedera, na so hadia ia zambö-zambö enahöi. Molo'ö ia ira. Ya. Tobali niha si so Eheha ni'amoni'ö, ya, ba da'ö abölö ebua ginötöra ba wamadunö-dunö si sökhi. Laturiaigö zi sökhi, laturiaigö salom. Ya, da'ö zi so Eheha ni'amoni'ö. Na, hakha boto ba dödöda ba daromali Lowalangi andre ifangelama ita. Ena'ö ta'okhögö, ya, Geheha ni'amoni'ö andre, böi tabunu, böi ta'osiwawöi, böi ta'ositengagö. Ya. Hadia mbörö, niha sangokhögö Eheha ni'amoni'ö, da'ö dania zamalua somasi Lowalangi ba wa'auri andre. Ba niha si lö Eheha ni'amoni'ö lua-luania, baero wa'aekhu niha andrö ba wa'ate'ala, ba ifa'ala nasa nawönia niha. Ya, tobali tenga mai wa'alösökhi niha si lö Eheha ni'amoni'ö, ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso. Na, ba daromali andre, iŵa'ö khöda ena'ö böi tabunu, ya, böi tatimbagö, böi tafa'ala Geheha ni'amoni'ö si hedehede bakha ba dödöda. Ya, hewisa i? Ya, si mane nisura ba zura Dimoteo faza sara ayati 6 irugi zi 7 tola dania tabaso, ya. Eluahania i Geheha ni'amoni'ö andre nifado'ö iŵa'ö Faulo, nifadou'ö, hulö na ta'ewua'ö galitö andrö. Ya, tafahare-hare geunia ena'ö fara'i, ena'ö alua hola-hola. Ya, hewisa da'ö ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya? Ya, fangandrö, ya, fo'angerönu taroma li Lowalangi, fangata'ufi Lowalangi, ba fanou'ö fa'auri ba danga Lowalangi. Andrö dania humola wa'abölö Geheha ni'amoni'ö ba dödö niha andrö. Lima, nisura ba ayati si 20, ya'ia da'ö, "Böi mi'ositengagö wama'ele'ö." Fama'ele'ö sebua ira ama ina ya'ia daroma li Lowalangi. Tobali na tefa'ema, tebotokhi, ma tefarongogö daroma li Lowalangi, tebai mu'ohasi ba dödö. Hana? Ba so ba zura Yohane faza sara ayati sara, ifaduhu'ö ba da'ö wa taroma li andrö ba no Lowalangi samösa. Heŵa'ae na ira enoni Lowalangi zama'ema ya'ia, ba ma no öna-öna ba wangombakhara, ba mutema'ö manö si fao fa'owuawua dödö. Ya, böi tatuwuni, tafatöfa ba wa'aurida ba tafalua. Asese nilagu ba ginötö andre, niha si möi mamondrongo taroma li Lowalangi, tenga i'erönu, tenga ifatöfa ba wa'aurinia daroma li Lowalangi nifarongogö. Mendrua manö na taroma li Lowalangi da'ö mo'ösi ia ba wangotu'ö ba ngawalö horö, ba sabölö oyania niha ifatöfa ba wa'auri nawönia daroma li nirongorongonia da'ö. Ya, ifatöfa ba wa'auri dalifusönia, ifatöfa ba wa'auri zi fa'udu khönia. Tenga ba wa'aurinia ifatöfa. Ya, tobali moguna i ba daroma li andre, imane khöda, "Böi ta'ositengagö daroma li andrö." Ya, ta'erönu ba tafalua ba lala wa'aurida bongi ba ma'ökhö. Ösi daroma li Lowalangi ama ina'ö ifabö'öbö'ö. So da'ö mo'ösi ia ba wanunö-nunö howuhowu Lowalangi, so da'ö famaru dödö, so da'ö famangelama, so da'ö fanegu, so da'ö fönu ba fangotu'ö ba tanö bö'önia. Asese manö ira talifusö, na ösi daroma li Lowalangi fönu ma fangotu'ö ba ngawalö horö, ba abö itema'ö tödöda, ma na ifatuwu khöda. Oya nilagu da'ö na agak abe'e ma'ifu daroma li andrö, ya, ba ato niha zaukhu tödö ma'ifu. Aukhu dödöra khö wandrita ma sinenge sama'ema taroma li andrö. Ba fabalö ira, ya. Lö sa'ae dania möi ira ba migu Sabato. Ya, iŵa'ö ba daroma li, böi si mane da'ö carada ba wanema'ö taroma li. Ya, taroma li Lowalangi heŵa'ae na afökhö ia ba amaedola resokiwö daroma li andre, amaedola dalu-dalu malaria. Ya, afeto wösa, lau ba iza göi ifadöhö wökhöda. Taroma li Lowalangi da'ö zangabölö'ö niha ba wangehao tödö, ya. Andrö niŵa'önia, taroma li Lowalangi amaedola gari si faoma bawa, isösö döla ba uto, ifabali ira gera'era ba söndra dödö andrö. Ya, isului zi no tobini si lö i'ila hörö niha, irugi, i'osisi'ö bakha dödö andre. Ya, jadi heŵa'ae na afökhö ba tatema'ö manö. Si önö, ya'ia nisura ba ayati si 21 irugi zi 22, da'ö ba so manö khöda, imane, "Mitandra fefu hadia ia ba si sökhi ba mihalö khömi. Si lö sökhi fefu hadia ia ngawalö, böi mibabaya." Ba wa'auri andre ira ama ina ba talifusö oya manö zalua, si falukha ita, ni'ila höröda, nirongo dögi dalingada. Ba da'e sibai moguna wa'atuatua famehasu ba fangosisi'ö sindruhundruhu. Hadia mbörö? Ena'ö aboto ba dödöda hezo zi sökhi, ba hezo so zi möi famakiko. Ifangelama niha samati taroma li. Na tabaso ba zura Nefeso faza 4 ayati 14. Ifangelama niha samati ena'ö aro ba wamati sindruhu. Ena'ö aro ba wamahaö sindruhu, ena'ö böi aekhu ba wa'elungu. Ya, iŵa'ö ba da'ö, böi sa'ae iraono ita nifaheuheu ba nifangöröngörö ba nangi wamahaö andrö. Fefu hadia ia ngawalö, moroi ba walimosa niha, moroi ba wa'onekhe, ba wolohe ba gowuhöna. Tobali ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, lö fefu manö tola tatema'ö hadia ia zalua. Da'ö niŵa'önia, si lö sökhi böi mibabaya. Ya. Ba wa'auri andre so wayafaya. Ba wa'auri andre so zi no amaedola maitasi. Ha sökhi ba wamaigi, ba lö böli, me lö ösi si sökhi. Andrö iŵa'ö mitandra, ujilah. Fehede ni'oguna'ö ba da'e ya'ia da'ö dokimazo. Eluahania menguji dengan pandangan menuju persetujuan. Ya, eluahania kira-kira si mane andre. Fahela ua ha iŵa'ö taroma li. Ya, hadia itehe taroma li, hadia setuju daroma li ba ma zui lö'ö. Tobali tenga si sökhi molo'ö fanguma'öda manö. Tasofu ua, tasofu ba daroma li Lowalangi, tenga ba niha tasofu. Ha iŵa'ö taroma li Lowalangi ba zi döna tafalua da'ö. Itehe, setuju ia ba ma zui lö'ö. Ya. Na nitehe daroma li Lowalangi, ya, si sökhi da'ö. Ya. Ba li Heberai'o, zi sökhi nitehe daroma li Lowalangi, lafotöi ia kalos, yaitu baik dan indah. Na kalos, baik dan indah molo'ö zu'asu'a daroma li, ba da'ö ni'o'ounia ita mihalö sa'ae da'ö, migogohe sa'ae da'ö. Na, ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, ba wamaehusi da'e, ha fa'atuatua zi tola manolo ya'ita. Manofu ita ba hewisa lala ba wanöndra fa'atuatua. Ya, bakha ba daroma li Lowalangi no tarongo si lö fa'atuatua, ba ya mu'andrö khö Nama sangila mame'e manö gofu hadia ia, lö ihedehede. Ya, no ifalua da'e Aberahamo, ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Me iŵa'ö khönia Lowalangi, andrö ni'andrömö Aberahamo. Hadia nifaluagö Aberahamo, hadia ni'andrögö Aberahamo, fa'atuatua. Ya. Tola ne tabaso da'ö ba zura Sara Razo faza 3 ayati 9 ba ayati si 12. Ba me fa'atuatua ni'andrögö Aberahamo, ba ibe'e manö sa'ae khönia fefu Lowalangi hadia ia zi sökhi tanö bö'ö. Irege göi Aberahamo ba wanörönia fa'aurinia, ya, atulö, adölö, lö sinegu tanö föna Lowalangi. Na, ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso. Si ha'uga ngawalö zi tobali gangerönuada ba daroma li andre, ya, ena'ö tobali ia la'ala'a samoadu fa'auri niha samati. He ba lala wa'auri si ero ma'ökhö, ba he göi ba gorahua niha samati tanö bö'ö. Ohitö dödö wa mu'osindruhugö, mu'oigö dödö ba wolo'ö taroma li andre, ya'ia duho gangerönuada ma'ökhö andre. Ha iŵa'ö ba da'ö imane, fa'auri si lö ra'iö ba wa'atohare Zo'aya. Da'ö gohitö dödö. Ena'ö lö faruka wa'ara'iö. Ena'ö lö faruka wa'ata'unö wa'auri niha samati. Andrö iŵa'ö ba zura Sara Timoteo faza 6 ayati 14 si tobali sinanö ba dödö khöda ma'ökhö, o'ö goroisa andrö, böi göna hadia ia, böi falukha zinegu irugi wa'ato'ele Zo'aya ya'ita andrö Yesu Keriso. Ya, da'ö ia nitöröda tödö ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, lua-lua wa'aurida andre dania miföna. Ena'ö böi zaya-zaya gölö manö. Ya. Tarorogö wa'aurida ba wa'abölö daroma li Lowalangi, ena'ö irugi wa'atohare Yesu si mendrua, ya, ba lö faruka zi ra'iö. Lö alua ngawalö zi fasala tanö föna Lowalangi. Ba he na fasala, ira ama ina ba talifusö, ba böi olifu wa si lö tola lö'ö, ya, ero ma'ökhö alömö niha si tohöna, ba ero ma'ökhö moledo niha si bohou ba wamalalini era-era. Ndrege da'ö daroma li Lowalangi, wowaita fefu, Maranata. Shalom.